好，sowalen ko rakat, ora ngasaw namo. 好，那你讲一首没关系，你从开始都没关系，你说好，sowalen ora rakat, 好，ora rakat, ora ngasaw namo, ano o maan ko saka cilekes ora ngasaw, ira ko 就是不管哪里在，好，反正还是离不开前面那几个了。那我们马上都好说，ira ko namo ko ra ngasaw. Ano caay sa pi, hatira. Masa, mala ngasaw, o maan a tayal namo, cengkay kami sanay a matiraay a sowal. Haw, ta maan ko tatodong nira aca saki camol konian. Ya, saki nira i kira ngasaw. Ya, ito niya, ini ngasaw, haw. Maliteng to kira mama kira haw. Hay to, cowa ka kira kira haw. Ito kira haw. Kira ito kira cikatopa, kira i cikatopa. Matira, 也有这种情形，那究竟要顾忌什么？他们那当然说，哎，不要说跟他讲。这个就是要去看看你们今天怎么从哪里去得到的这个， Sanay a sowal haw, ira ko nira, o maan ko ayaw, haw, o maan haw, o lisin. Ay, sowal namo ko nira, haw, ano sowal namo? 大概就三个，好，第二部分，因为三个部分是，第二部分，好，那时候你那个嘛，那两三次，好，三次。 因为这一次是第二次，然后第二次，你这一首是第一次，那个我们来说，这一次这个部分的， 哎，经过第二部分的一些 也可以，也都可以，也都可以，因为我们就觉得是，大家都马上还不是很熟，给他介绍一下，也是给我们一个好处了。我怕那个，那是对我们有好处了。 你看，那啥呀，好，然后一直来说很清楚，也都可以啊。好，好，是啊，那基本上不 ayaw 什么了。 Ayaw. 我是说，来来来。 Nga'ay ho, ano ko singsi pamin. O sato ko singsi ko papatiyan ko tayni. O mako a i faloco'ay, ato sa tiko ko saka miso. Kami kora mato'asay loma'ay. Ira kora pilicay to hatini, ko salawinawina. Masa, ira. Pakacoway ko salawinawina. Ira ko salawinawina. Hay, ko salawinawina, ko salawinawina, korana no maan han ho pikaysiya. Hatira sa ko paca'of no mato'asay ne. O, ya, pakayni salawinawina, ira ko no lisin hananay. Ya, ira ko ano sa pikihatiyay. O masala no kamo no lisin hananay a sowal. Hanan milicay, caay ka pakaca'of. Ano ka milicay na malitengay. Sa ta pahemak mako piharateng hatira sa ko. Sowal no ra mato'asay niyam i niyaro'. O salawinawina, salawinawina, sa hatira sa. Ya, ira ko pafongohan nira to, hay, asa kora, o samaanay kora tatapangan ora salawinawina hanay, saka tahira ko mako a pitengil to caciyaw no malitengay. Hatira sa kora mako a pitengil to, ya, o tengil to ka, saka pi kita anini. O tengil to, ala to ko no nimanima. Ya, miming ala to ka, ya, saka sowal nira kiya ani. Tingaya namo milicay, ato kira ko ca'of no ra mato'asay. Sanay kora mako, ya, awaay, awaay haw matengil mako tora. Nanini, silisinay hananay, o pakayni ko salawina tora ka kalalinalina, o ka katongotongot. Awaay malikalicay mako ni. Masa, ayaw, kasowal, imir to ikor a, ada paca'of, sa ikor a sa ni. Katoor mako a sowal, kira mako a caciyaw. Dawa to no sasowal to koni. Ora, cowa ay, o masa i, o tatapangan niyam. Sowal mako hana, tayra to ko tayra iso. Iso sa, ora, ya, tena. Masa i mawali a. Isan, o mako, masa namo sa. Namo sa. So, tatapangan namo. Ini sa, ini. Namo sa, namo sa. Hay. Ini. Ay, matengil ko Rarames saka. Ay, niyaro' niya. Ay, niyaro' namo. So, ora na haw, sowal nira haw. Ora Rarames. So, mako kafana'an to nira Rarames saka. Ato ka nira so ko mikatengil. Ora to ko icowa, ora tako, nira mako aso. Masa kafana'an mako to. Ora cowa, ira kita na, ina ko aso. Mako masa namo sa. Sora aca ya. Mako to na Rarames. Malina. Ala to kini. Rarames kami, ala cifaloco'ay haw i. Ay, malina to. Ay, kora tatapangan Rarames kami. Mana ho. Kira mira tatapangan hatini. Awaay to kira. Awaay to mato'asay sa. O sowal to anini a Rarames kami. Rarames kami sa. Malina' kami sa, masa, samanen no mi, malina' sa ray, sato ka pisa'opo ko Rarames sa kira, masa malak Malina' kora. So, malina' haw. Kan sa, tayni haw. Roma haw i, lolo, malina'. Saka ko sa kako. Kona pakayni kona miso no miyan no misa misa rarangay sa itiya, susi. No makafana'an, ano ira ko sa'opo no niyaro' asaw, ano awaay ro, faloco'an, mato'asay kora, faloco'an ira. Faloco'an, ira sa ko ta'akay to ano faloco'an. Sa palifelen sa. Kora maanay sawali kora sa'opo no nara, sa. Iya sa, wi ko si, sa. Sa kahiyan. Fatis no. Sa ka sifana'an sa. Maanay ira ko anini, ita anak ko. Ita anini mato'asay sa. Maanay ko, saka, ini, sa. So, itiya ho kita o, sato san o paliw, ya, ira ko no mako, sato san, ira ko no mako, sato san. Itiya no ngasaw. Ano macacano-cano to ko ngasaw to ko no mako. Ano ira ko nara ahiya, a sa'opo to mako ni, ay to, tafatisan ni, ta kakiay. Tafatisan, tafatisan. Masa, tayal san haw, polong, tayal. Masa no, sa ka, piti hatiya to, sa'opo no ngasaw a. Singco. sila ni Homong. Ini, kami sila. atay kora sa, Saka to sa to i, no, ya, ano, malingat. Ano mami, paro mato panay, ano panay. Ora sina na, sa ora na. Masin ita aw, pakangoso aw. Ako pacici sa, masin ita, sasi ngoso ita. Ako pacici na, ano ngoyos, mahatak, ita, pakangoso ako si. Maciom. Maciom. Pakangoso aw, saka ako pacici. Malingat sa, ako. Ko sa iyo. Ako sa, kita, ano, mato'asay. Masa, ano, Ikakaay ko ki, masa, kasi kamo ko kira. Niya ko niya sa ni, niya na. Masa, Kawas ati a, kami sa, masa. Ano, ira ko sa ako na ray. Cima kora tatapaan, kora ngasaw. Ano niyan, aw, ira, cima ko sa. Cima kora papilian nira, ako sa. Kamo apa, ano, maragina ay kora. Sini, ora, masa. Sa, cima kora, cima, ira na tilaw na sa to, ira, mana ra. Sa, ira sa to, isin kora, mama, ini, ya. Haw. Kira ya, mararam. Mararam sa. Ay, kasi man kira. Kira. Mato'asay pa, pila to sa, no, ani, ya, ko, mapila, ay. Kawasan na ni ano. Ay, ni mama kiya. Nakakamaan-kamaan sa na. Siraw. Ano miman, katiyak man? Ano ira ko ran, di sinara ka aw. Ay, ay, ay. Sa, na, kamaan sa. Kuman, kuman ka, ora, kami. Kuman, ora, sa, na, ora, sa, ora, ora. Ya, tahu, tahu. Kapot si Pak kuman sanay. Ya, tak kamu kita kemati. Cinsi. Hay, i honi ira ko sowal kami haw, tiya pakaray, ano mamiliyas, liyas sato, tayra no roma, tayra no kamong siki so. Sakongel kora faloco' nira, nika caayay ko cecay ko paponaan a masadak ira ri. Ito, fafa han nira sa, fafa. Tekolan i fanaw ira, sikolan sisa. Ma'alol to, patingol to kora kapah minokay tara i, iya sa, i Cimpo. Pasa'opo kora kapah i Cimpo. Na harakat, ano harakat kamo minokay, ano kora i loma'ay to i sefi, maro'. Matahekol to ko kiya Cilintong a iro i fanaw sa. Fafa, fafa, anta ira i ili sa. Wa, kimad no fafa. Ara na marofo ko mafalah kora Cilintong a haw. Masa'opo kora kapah. Ano misan sa to Pangcah, sa kora niyaro' no Cimpo. Ira kora pakaylay i riyar i Siawkang, i Centong Siawkang. Fangcal to tamiyanan nira milaw kora Cimpo sa. Milaw kora Tayal Koci. Kora Pangcah sa tira, na tira kora katakan nira sa. Nay kora ka kimol, kora Pangcah tira mifolaw. Kora kimol mifolaw to haw, ya ngasaw hanan. Tah, kimolay to kami ya mifolaw sa. Kalo pisat kora ngasaw, mikilim to kamaro'an sa. Tayra to i Kiwit, tayra to i Kangko, tayra to i Cimpo. Kalo ta'amis to i, hiya kora ngasaw nira sa. Kalo pisat to. Nengneng nira kiya maro'ay sefi. Awaay to kona, na Simping sanay. Sa kami kowang kora sefi mipatay sa. Sa ci'osaw sa to ngasaw, ya malakelakay kita di timol, kami ti, sangkotay no Pangcah sa. Itiya to malas, lakelak kora sangkotay no ngasaw. Ano ma, nani tira i Cimpo, kora ngasaw pa, ira i 'Amis. Mahaenay kora rakat kora ngasaw, malakelakay to sa. Ano hanan kora ngasaw, ha. Patay sa ni Patong to ni. Fana' a pawawa to roma finawlan. Pawawa itini haw, matoka tora tikadafan sa milaliw. Milaliw to ka tikadafan a ciwawa itini haw. Icowa ya maninay kona ciwawa itini, ano nira sa, no Monali'. Tolos no Monali' sa, pasasiyaw sa. Mahaenay kora kala, tayni to kora ngasaw. Mahaen kora ngasaw, o maan sa ko kiyatan a misangon kora ngasaw. Ira kora Cikawasay no Cikatopay. Kora Cikawasay han nira kora Cikatopay. O so'elinay miroro'ay to rayaray no ngasaw nira Cikatopay. Kora Cikatopay a ngasaw, cecay sa kora, ela, a faki. Miroro to lalan nora ngasaw nira kora Cikatopay. Mahaen kora Cikatopay. Palapalap masiw kora ina sa. Paano mi, o safong no makinay sa. Ira kora nani tira i Ciwkangan. Tira i Ciwkangan kora ari, ema, ari, cara no Cikatopay. Kora Cikatopay tira Ciwkangan, ho. Ano kora ngasaw tira. Ira ko talatingolay. Ira ko ihay. Tapi karong, ko kapah no Ciwkangan, kapah kora no karongan, makat. Ni maan hakiya. Ni Pakoloto Towangsang, Pakoloto Towangsang. Kona ngasaw to nini. Nah, nira kora titini nolay, hamisay. Sa kona kora ngasaw, kora inte Ciwkangan sa. Kora ngasaw, kora Cikatopay, no. Kana, kora nira Pakoloto Towangsang, kana ba, loma' kita. Pamatang to loma' nira sa. Hanay kora ngasaw nira to i palo safong. Oto ya sowal sowal ni, tamdaw to ma caay ka sa'opo. Oto ka aca nira sa. Ira kiya malapalapay tayra i Osepi. Cima hanay kiya ngangan nira malapalapay to tayra i Osepi, aro sa i Osepi sa. Cima mahiyaay to kora sa, malalikid tayra i Osepi. Ta siwawa sa nahaw to i Osepi. Maro' a lima ko wawa i Osepi. Matenak, matenak ko wawa nira sa. Tama, i Osepi, i Etiyopiya, ano, ya, o Cilatayay. Cilatayay. Kora ngasaw, tira, ano ko ngasaw no Monali' kora kamaro'an, kora Osepi. Matokay aca kora patenakay kora maro'ay to Etiyopi. I Ronokan, singangan sa kiyasa. Masa'opo kora itira i Ciwkangan a ngasaw, ya. Anca caka tahira kora. Ira i sangkiya ko Monali'. Maroro tayra i sangkiya, tayra i Comping, tayra i Cilatayay, i Taman, 好像没有 i Taman. Tatayra i saan nira, tatayra i, ira i songan, kora ngasaw nora Monali', malakelakay to. Ora ko ngasaw itiya, pataroan nora faki, bikin kora kamaro'an nira saan. Ini ko 'alo, ini ko maro'. Ini ko ratal, maro' kamo. Sowal no faki tora no ngasaw toranan. Namatiya to kora Monali' haw, mahinang kaki itira i saan nira haw. Kora sowal nora faki nora Monali' a maitira i saan nira haw. Ira, ato cikawkawasay kora faki nora Monali'. Mafana' misair. Ira ko araray haw, a ngasaw haw. Tayra mi, iya. Tiri taporo, ira kora taporo kamaro'an nira sa. Ora fako, masara ko cinal haw. Itiya la kamkam micomod ko ci araray mifafa. O toka nora romaroma a ngasaw, o toka, sa, misahanhan misair. Na mafana'ay han i mato adada. Mapes han to pa, ano atay to piso. Ngayon to karara iso, kora ci araray saan. Ano minokay kora araray, minengneng kora faki nora Monali' haw. Kasa mitenok kora kilang sa, malekelon. Kora kilang to haw, kinapinay to matenok. Mapatay kora kilang saan. Ko so'elinay kora kawas nira latek saan. Kora sowal to nora romaroma ko, matokay kora nang saan. O sowal no ngasaw no romaroma, ano mapatay to kora kilang ano malakelon. Ano misair kora araray. Ano kan, sa pihak to kora kawas nira saan. Namatira kora sowal nira tora kilang. Tenokan a patay. Akit sato ko papah tora kilang sa, o so'elinay sato cikawasay nona Monali, sanay kora sa'osi nora ngasaw sa. Matira sa, kira to i saan nora 'aloman a ngasaw Monali. Ano pa, sato sa, menang kora ngangan nora, nani tira i Cawi', Kiwit, mamaninay. Haw, kora mato'asay itiya sa. Tahini ni, aw, matira kita mo ican. Ko sowal, nima to no ciki sowal, kita to kafana' kira. Ano cima kiya mato'asay iso, ano cima kiya mama iso sa. Kayra o tiya niyam, ano to kafana' kira. Itiya o caay ko ngasaw kora no fa'inayan. O ya fafahiyan, o ina ko ngasaw, so'elinay. Mikarafoay ko fa'inayan kiya kira. Sa, singangan sa kora wawa nora so'elinay a ngasaw, mikarafoay kora wawa sa. Matenakay ko ngasaw no Pangcah sa. Ano mikarafoay ko fafahiyan haw. Itiya haw, ato ngasaw, kata 'aloman sa. Kora ngasaw, itiya haw. Kora Monali ano na. Ano kora tapangay. Ano tini pasongan, karo tara i cinatay, pangtapang tora ngasaw. Ano cima mikarafoay tora niyaro' a fa'inayan, pangtapangan da i cingraan sa. Mahaenay kora tatenak, kora ngasaw, kora Monali. Tahini tora no papingan a setay. Pata to ya sowal no sasowal. As, kita o ngasaw Monali sa, ano sin san kiso, ano sin di kiso sa. Papingan to kora, paytemek to mikilim to kafana'an to mikilim to sin kira. Ano kora kahahiya to kora ngasaw anini sa. Kada kapinang. Anto kora tayal kora ngasaw anini. Caay to kora kafana'an sa, kora anini. Caay ko ano, caay tayra i Ciwkangan. Ano cima ko ngasaw tayra i Ciwkangan. Caay to kafana' kami ya, alatek. Ano cima kiya mato'asay namo. Ano cima to kiya salikaka namo itira sa, caay to kafana'. Ira ko tiya, ano, cikatokay a ngasaw. Ira ko cikatokay a ngasaw. Kawas ano. Ora kawas ano, faki. Aya faki. Mafokil aca mikimad. Pali cira misa'opo to ngasaw nira. Caka fana' mikimad kora faki sa. O tolonga to no kawas. Ci'icel a miroyroy. Ato i sowal nora cikatokay ni, tayra i Kiwit, tayra i Cawi', tayra i Sakinya, i Takowaray, Ciwkangan, tora. Ora hiya anini, tora cikatokay a ngasaw. Ira kora mato'asay nani, tayra a mipalafang. Cima mapatay cira sa. Asa hay ko cini. Ano ira mapatay a? Sa mapatay to kiya fa'inay nira haw. Mangko nani ami sa maninay nira. O saro ora faki nira kora caay kafana' aca ciyaw. Ora na kora ki. Ay nani mihoyhoy to tapang ko ngasaw. Ano caay kora ngasaw na masarat. Ano kora kakiilay masa. Tongal to no kawas niyam, sowal to ra ngasaw. Maki nira. Anini, ra wina ni Asin ay, 80多岁 haw ka wina nini. O cikitongay to, fana'ay to, no cikatopay a, masawira. Ora cikatopay nira kamamang to haw. Papatay to ya mapasay cira haw. Iso kita tara i amin. Ira ko tatapangan namo. Nami haw. Cato kakay ka kamangayan ini. Sampan nami, kaya sampan sa. Ano tolonan nami kaya haw. Fana' o alatek. Iso tara iya, iso tara i. 就是 para mapatay to kiya. Tara tora mirakatan, tora mapatay tora loma', icoron han nira. Mirakat han no loma' kini. Loma' han no. Mirakat. Mirakat, icoron han nira. Anini kora kamangay, ira kora mato'asay itira, mafana', sifana'an kamo, han kora tangaw, na. Sa ito kamangay, kakay kora kamangay ni. Sa ini kora kamangay ni siya kaya. Ako, sa ini araw. O, sina. Itiya saan pa sa, samaanay kora sa'opo tani, ngaten nani kira i 70年代, ira i 郑成功以后啦, i kapitongan, i kakar, sito mako sa, mako ne, ano hakitini to i siyakayan, 只有有部落的，部落 niyaro' 的，才有办法 sa ko kami a, ngaten, hatira ko mako a sasolen. 哎，懂了。好。把主任呢，介绍一下。我家乡的小姨呢，爸爸不好，有，然后去年差10年了。 你呢啊，什么有年了很好，我年了这年了，你看少年， 然后好差，所以，ira ko tayal nora a sawni haw, ay, dang ko ira i Cawi', ay, ira i Pakara'ac. Cangra haw, ya kafana'an ko ni cocowaay a niyaro'. Tayni sa tokonan, nokay sa cingra haw, tayni tokonan ko ito, ton sato. 所以，cangra demak a mahaw i, tay mato'asay, mafana' cangra ya kamang, macafay cangra kira, mafana' misalam kira. Sa makatoren to, sa mimaan sa haw, kaydang, tatay kaydang, matiraay. Anini sa haw, matiraay, awaay ko kafana'an, kami amis. Ay, matiraay. Ay, amis sa to. Ay. Nah, cima to. Awa to ko no mako. Saka han no namo han o Anca. No niyam haw, o loma'. O loma' ko no niyam. Loma', ay, ito. Ay, pakayra i wama ko no niyam. Ay, ano nima a wawa ko no niyam, ano nima a raritin ko no niyam, no nima a laloma'an ko no niyam, nora na raritin, no niyam a pina tamdawan, sato ko no niyam mahaen. Sa, macapcap ko malakakaay, o loma' haw. Ito aca pakayra i wama, wamaan a hiya, a loma'. Iri, sapihiya to no fafahi sa. Tengilan ako nani sa kiya ci Ayi ako, sapadapana. O, maparaso sa. Terap anak ko, lalo anak ko. Tengilan sa kiya ina sa iri. Mahaen sa ko no mita o Kalingko haw. Sapihiya to no fafahi sa. Ano mikadakada ko kina fafahinay. Pasayra i wama ko hiya sa. Ko no Kalingko a mitoor. Ay, ano nima a rayaray. Ano nima a raritin kina wawa. Nora hanay a, ani hiyan. Ani sofocan haw. Hanay ko wama. Ano pitoora. Ano mo ang ko niyan a laloma'an. Sa, ira i, ira i hakiya itiya han, itiya tengilan ako yo matiya ci baya ako. Tasowalan sa kiya hiya, basa o no timol iri, ira, o fafahi ni ko sitakodongay han ako. Caay kahan ko no mita o Kalingko sa, sa kiya fafahian haw. No Kalingko iri, fafahinay kitengilan tangsol, fafahi kiyami haw. 是没有错, mihiya to, misinanot to nilaliwan fafahinay. Haw, nilaliwan fafahinay a wawa. Ay, oran to ko sitakodongay o ito. O, hiya. 大姐还是妹妹 haw. Mahaenay ci ama ako haw. Saka tatolo ci ina ako. A, namakay cowa cira iri. Kada ko tiya fafahiyan ma. Sapakatoor to tayal haca mama iri. Milaliw. Lonok sa milaliw sa. Iri, i roma to, makamoto ka sa ri babae, tayra to ma. Iri, ngaro sa itira, siwawa. Mama to. Cacay miheca, tosa miheca. Itira mihen. Mama ni milaliw. Tara sa ci ina ako. Iri, tengil han ni baya ako sa ci ina ako. Ano makarayara i, ya, Natawran. Sato sa. 呀，吉安就是都会区嘛，一样。吉安 kami haw，就是 Kalingko 嘛，就是都会区，就比较城市一点的啦。 A, o roma na cecay kapahay, aka i kapakapah ko nika'orip nina loma'. Aka i kapay, kakoli' a sa. Ira, paan ci ama ako iri. Mafot, mafot, caay ko mafana'ay a mikoli'. 就是 Taw, namahan sato sa, itira i 乡公所, adihay ko tatencian to loma' no rikor kami haw. 就是说你要种的话，你要跟，就到乡公所去登记，登记之后你就跟。 我爸爸只能拿一甲地，是吧？Pakat ko, alang kora, alang kora na. A, buat to sa, sa. Han sato sa. Nga'ay to caw, sato ci baya ako sa nira. Sa. Dongdong han to niya babayan, ci ama ako a pakamalaka ci ina ako sisa. Siwawa sa kamiyan. Pakani tatencian. Ay, ako tatencian sa nira. Sa ko nira niya ako. Ciyo i cati. Sa, ako tatencian. Ya, mama haw, itinian a fafahiyan, wawa nira yo hay. Hay, hay, hay. Ta, iko sa to tayra i, nani so yo hay. Hay, i Langterong. Hay, hay, ira, yo masi, a, cima, hay, hay, hay. Oto to yo. Hay, 对，对。 Ini ni a wawa, itinian, oto tayra i tamana. Ini napas bana to iri mangodo to a tara. Hay, Hay, o nini, na wawa. Namartaas to ci ina ako. Haw, mafana' ko itiya. Tayra kiya wawa nira, tatosa ko kaying. Tatosa kiya, itira i cinanay, hay. Tayra i cinanay iri. O mama cawtay ta ko. Maan sanay a kiya ci ama ako iri, malasang taloma', mitaas cinanay ako. Mitaas, 两个一百了啦。Ay, iri, mitaas ci cinanay ako. Ira i cinanay ako. Mama cawtay. Maan sanay. Nang so adidi angka ko. Mamaanay ta kiya malakakaay tatosa a dok sato. Maan. Ta o ninian a wawa, ini to nawina. Hay. Hay. 所以我 ini kira. Hay. 那时候呢，现在这样。Hay. 然后嘛，是说你打理坏这样。 Hay. Hay, ano, o kapahay cira kiya, aro asa to itira. Hay, 所以 ira. Maan a kiya kaharateng. 为什么 no mama ay sa ko, ika nawina sa ko, 对。 为什么会变成说 no mama ay? Ano, mamaan cira itiya, kiya katatosa to. 不是，这个根本跟我不会再搞。那 Hay. 是 Ikada ko kira ina so haw. Sa, ira si yama ko. 对，所以说，itini, na ina iso itini. Ira ko ngasaw, ko rayray na salawina nira, kaya salawina nira. Na ira ko babae ni ina ko. Kaw, mala, itay no kikong. 没有回来了，matay. 征召没有回来。 Hay. Hay, sa ito. 所以你们的爸爸应该是从属这一边才对。Kami. Hay, mikapit. Ano matayal, maomah cangra, noni, ya salikaka noni niyan a wina, ya wina iso, ko sapay ira maomah. Hay. 对呀，这没有错啊。对。你用这个啦，我们大家要嘛，你一定对啦。应该不是从属你父亲，应该从属你母亲。 对，应该是这样。啊，应该是这样啦。对。所以，ano ya wina, ya ino so mikadafo, ta miliyas ila kita, ta minokay, tala ina, tala mama iso, tala mama iso sahaw, ta kadafo so, tala ina iso sahaw, na ina so 父亲这一边嘛。 因为你的阿嬷就在那边嘛，可是你必须得回到阿嬷这一边嘛。对呀，没有嘛，你是照顾，还是在外头这边嘛？对。应该是母系啊，对啦。 还是我们今天突然，好。Mahaenay ha, mahaenay ko no Pangcah sa kita. Ya 婆婆 ako kiyami ha. 也是一样啊。 Sibabainay 对面的。Ay, iri. Cacay ko nisofo ci ina ako iri. Masasawad. Haw. Sibabainay to, ya, to soso' ako ni 什么昌 itira i 光复 kiya mala, 谢依霖 na. 苏文昌 haw. 苏文昌啊。Hay. 苏文昌. Sibabainay to ra, cay, tayra kiya mama kiya ni kali i ko sa iri. Masa kiya, maramod a kiya mama yan. Ay, iri. Sowot saan a kiya mama yan, iri. Kanem ko wawa to, lalima ko fafahi to sa i kafahinay. Ay, mahaen. Sisa. Kanem ko sa kina Pangcah. 没有错，一定是很复杂的。那不管他这个男的一定很复杂了，那个不一样好。Wala o loma', ira kora ina, niyaro' saan, makowa to ira niyaro', kawawa i kami, aro sa ko, ano tatolo kora wawinaan a wawa, aro sa, cima ni ala kita, Na mafokilay ko, ira, wawa i kira, wawa i kira, saan, na makowa, na mama, ira, 就是, o, ira, kakay, ira, 可是 ya wina, ira to, ira to. 对，你不能说啊，所以这个你的妈妈，你妈妈只是在游走而已啊，不是说你妈妈到你爸爸这一边，因为你说你的阿嬷在这里嘛，对，对。 你爸爸的母亲嘛，对。结果她这边离婚以后，她跑到这里了，结果妈妈嫁到这里的话，那就是同时就变爸爸这一边，就是你还是在这里，对，所以还是母亲这一边。对呀。 Ako no aro' sato hakiya. Ya fakian ci Adop saan iri. Sifafahi ci Fayan kira. Aro' sato. Ano sato. Angkan to Pangcah. Ano kira pina, ito ino makatokato, ito sifafahi iri. Tadi ko ira, aro' sato kira. Ay. Ako mas, ako patungko ay. Ito ko umay. Ito ko umay. Na sila, ito na, sa sowal ita. Wa, ira, caka fana' i sowal, na sila. Ora macakay sowal ni Cintinay, na sa Cintinay. Hay, to mokasi i Holam, sila to mafana'ay. Nano mama to haw. Cumoksa, nano mama. Mararid ko loma', para katay ko sacaka'ay, mokay. Sa ira sa ko caka loma', ano ko ngasaw, ko misangasaw, misangasaw, ko mokay. Caka fana' ko, caka ini, caka ini, caka asay. Ora kafana' ko caka ini. Caka ora, modong tora ngasaw. Ngasaw, sina. Ano caka ora ina, ora han ora mama. Tayra mikadafo. Icowa ko fofoc nora wawa nora mama? Ano Ciwidian, o kora niyam a ngasaw, Ciwidian, Pacidal, Salitongan. Ano mikadafo tayra i Ciwidian, ora mama i, Ciwidian, mahafoc haw, ngasaw no Ciwidian, mahafoc. Mahaen kora niyam ay. Ano tiniay to i tamiyanan, mikadafo kora mama, tayni Salitongan haw. Salitongan, itiya i Salitongan ko fofoc na mama, Salitongan, mahaenay. Sato kora niyam. 孝顺的无奈。Ya, ini no, sa, ya, cima ko taw sila. Cima ko maliyangay namo, tanamen no kita Kawas. Sapatalaw ora, kita Kawas na, sa Kawas, Kawas. Kawas. Cip, kemudian ako, tangan, perhatian, Kawas kita. Hanya sa, kita, masa, Masa, ka harap, harap, Sesuatu babayan at babakian. Iya. Kasi angin. Kita tiyan wala ran kini. Di Kamis, tapi aku minta itu. Oh. Nyusul dia pula, semua pulangan. Di Kamis saya itu, sesuatu aja. Kaya mau mana, pangpang, Mak. Kati. Kati.